خوب رقم شد دیگه. ما بیخی دیگه، حال دیگه. پولار با تو به نجولاش داده. کجا بدی؟ کجا بدی؟ ما به سرا. میری به سرا. خب، بس دیگه که به تو چی میگم؟ میری به سرا. نلینچه بالشت خور ور میداری، میری در سرا ماما نوروز. نلینچه بالشت هم در سرا اوار می‌کنی، سر خور همونجی می‌گذاری. نلینچه بالشت شخصی مه دیشب چپا شد. نلین به تاش ببردم، به هفته بالی بابات کردم. خوش شده، شخصی نه تاکسی، یک دگه وردار از خونه. میری به در سرا اوار می‌کنی. نلین نانه خود ببرم. از هر کیرمه ببر، نلینچه مر وردار ببر. خب. وردار ببر و در سرا اینا جا خور میندازی گیلک. بفهمیدی؟ 25,000 روپیه پولا گوسپندار که به لندیا دادم برای تا به حال بمونده، عین قربونی آمد. ماما نوروز ها. تا پولار نمیستونی به سرا نمیای که نون خونه ر نمی‌خوری از دست من. خب، امشب نون امشب. نون همه بسته عمر خور. خب. 25,000، 25 روپیه کم باشه قبول نکنی. خب. 25 دفعه مره به در سرا خوی سرگردون کده. نه خور به من نشون میده، نه گوشی خور جواب میده. هر چه میرم به در سرا، بچه وا می‌کنه یا زن به پشت در میاره. خب. بیا برو نلینچه بالشت بردار. آها، ایت، آل نرم ها. خوبه. برو نلینچه بالشت بردار، برو به در سرایو. خوبه. تو کمر کوتاه کردی، برو. خوبه. اگه شو بترسیدم؟ شو بترسیدی، به تو گروپ میارم. لیلی ما و لیلی ما، جانیم، دلبریم و نور چشمانی. خوب شد بیامدی عباس. بیا برو. آره، من رمضان گفت که برو به عباس سلام بگو، بعد از سلام، نه، سلام نگفت. گفت که برو به عباس بگو که نلینچه بالشت خور ورداره بره به در سرا ماما نوروز جا خور بندازه. ما خاطر میترسم شوا. تو باز هوشیارتری، نمیترسی. یک شو. گیلکی، اوتا چی میگی تو؟ نلینچه بالشت چه کار شده؟ چی مثل مرغ وری تو در می‌زنی؟ ای بعد بیا، میگم گپ زیاده. رمضان گفت که برو به عباس بگو که نلینچه بالشت خور ورداره بره به در سرا ماما نوروز بندازه، همی دیگه جا خور دراز کشه، دو شو، سه شو، بس سکه. که تا 25,000 گوسپندار نداد دیگه نیایه. یعنی ماما نوروز پولار نمیده؟ برو نلینچه بالشت وردار به در سرای اونو کنجگاه خو شو. همین بوتی ریش تو تا سفید نشد اگ نیایی. خب، ای لا جو، سی کو، اول که گفتی یک گپی بگو. بگو. این دیگه به ما اصلا مربوط نمیشه. نه، ما چرا؟ لالا، گوش بده شیرین. سی کو چی میگم. تو نگفتی میشینه رو بفروشیم؟ گوش کو چی میگم. نی هم دیگه ما بر لالا خو نظر میدم، لالا خو رمضان. نی هم برای میگم که ایت نکو، اوت کو، اوت نکو، ایت کو. که چرا؟ همین زبون مو به در کرد، زبون مه. گفتم لا رمضان، همین گوسپندا ندی به ماما نوروز که آدم گوشنه از او سایه شی نو نمیخوره، اشته پولا شما ره میده؟ گفت نه، از ما اوته نی، ما پولا خور میستونم. در من داشته بسته غلگی میگن کلاوردار پیار کشی. حتی گفت من می‌فهمم که اشته آدمی، مه پول نده، می‌فهمی که من چیکار می‌کنم. گفتم سی که اشته به شما پول میده. حالا کم این گپ به برام گیلک گفته که برو اونجا جا خور بنداز. گیلک بیا بابا میگه. دختر خور بدنه که به من غلام سیاه داده. غلام یک چیز غولی. 90 تخته کم داره غلام، 90 تخته. خب رد نگرد. ما میریم کارم تاو. میفهمی اشته دختر خود به غلام داده؟ دادی غلام بستون، غلام که دادگاه خوردی دارم قط کجی. دختر خور به کجی داده، دختر خوار غلام بستونده به کجی. این ماما نوروز یک آدم اینیه. هانی بگیر سر برار من رمضان شیره ملی. گوسفندا بستونده، حالا خدا می‌دونه که پولار کی بده چی رقم. همه مردم غلگی میگن کلاوردار ماما نوروز. برو میری. نه، من کجا میرم؟ چی کار دارم؟ من چی کار؟ بابا تو برو. گوسفند میشینه از تو نبود؟ از من هیچ کدوم نیه. برو گیلک، برو. ما میرم مکتب ما. شب اگه بمونم میترسم، شکم گوشنه. هرچی نصیحت می‌کنم، دل را ملامت می‌کنم. هرچی نصیحت می‌کنم، دل را ملامت می‌کنم. لا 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 لا. ها که گرمه. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. الله خاله تو گم گم می‌کنی، الله خاله تو گم گم می‌کنی. طبقای چینی گندم می‌کنی، طبقای چینی گندم می‌کنی. همین بیا بابا. میامانی. واخش. این لاف کنه کیله به در سرا ما، ای ماتا. تو سی کن این ماتا ده میا خراب کنه، گلوارا رو همه بکشته. بیامده به در سرا ما. وخی ماتا گر. تو اینجا چی مردم آفاجان می؟ 25,000 میشینا. کجا 25,000 میشینا؟ میشینا که پیا رمضان برار من برای پیا کلاوردار تا داده. گپ نه، اول که گپ می‌زنیم بیدارم. تو چری به در سرا ما لافت نلین آوردی؟ من از اولا بیدارم. کل من هم نرم شد، من خیال من نماد. من نرم نور کردی، شیش کلا بلاغ ما بالی تو بزدو. به در سرا ما از اینجا وخی. چرا وخیزم؟ پولا من نه، مثل که دارم من ده افشو میشینم. کدی پولا؟ پولا 25,000. نه، از ما پول ما، ما به شما پول میدیم چی؟ وخی کوکا، وخی، وخی در سرا ما. برگه وخی، تو پولا من بیاره. گناه موتور کم کردم. وخی کوکا، وخی، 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 جمع کو، کوکا بد جای وخی، وخی، وخی. خدایا دیگه بر تو گیلک میگم وخی، وخی. نه، تو از ما پول میگیری چی؟ وخی، وخی. ما از تو ما، پیا تو ما. نمیدیم کاکا، نمیدیم. حالی نداریم، از کجا بیاریم؟ چه موافق به یک کشته. بابا، بابا، گیلک به در سرا رفته نلین نبوده، باید آب شراب ما ببره. وخی. گیلک، اینجا چیکار می‌کنی؟ برای پولا میشینم. برات پولا کلاورداری آمدم. برات پولا آمدی؟ بله. حالا مجی؟ شرم مجی خود، مجی. ها؟ بابا تو نلینچه خو بالشت خوره آوردی. نه، خجالت خود نمی‌کشی؟ چرا پولا ما نمیده؟ نه، مجی من پیش شما. چرا می‌گی؟ همین گوسفندان لاغری خود که بدن، تا اینا جمع نکنه، چاق نشه، چی بفروشم اینا به تاوان بدم؟ برو یک پارچه لیمو بیار. به دهن نمیار، وخی که وخی برو. وخی. آ، شکم سیر خوبه و گپ می‌زنه. وخی، جمع کو جا بستر خو، وخی. کجا برم؟ نیلالا، نیلالا، بیا برم تو سر معامله ما فیصله کن. نیلالا بیا. بابا، نیلالا، وخی، بعد وخی، وخی. نیلالا. چی گپ، گیلا؟ سلام علیکم. سنی. تیار هستی، خیریت؟ جان جور، تیار هستی، خیریت؟ خیریت، خیر. چرا همین مسلمان به خونه خود تکلیف نمی‌کنی؟ نلینچه بالشت تو به بیرون آورده. برو کاکا، بعد. نیلالا، این پولا مر ور نمیده، پولا گوسفندار نمیده، میشینار فروخته بزی. نه؟ تو مگر پولا من ندی؟ وخی تو علی بشی تا وخی. کجا بشینا؟ بعد البرارم تو وخی، بشی اونجا خو. وخی، نلینچه خورم بیار، خجالت هم نمی‌کشه. گیلا. بله. همین گوسفندایی که برار تو براش داده، تا حال همون پولار ماما نوروز نداده؟ الان اونای کلاورداریه. ماما نوروز. نگو، نگو. به خدا بیا هست کم قطع منی، زور ما به تو نمی‌کشه که تو فرش زمین نکنه. نکنی، چاق نشه، نه، چی رقم بفروشم؟ ماما نوروز، سی کن. اونا رو تاوان بدم. هیچ کسی ما به شما چی میگم؟ امروز زن ماما نوروز همین پولار پخ نکشه. شوار کلاوردار شد. خب. بابا. خب. استغونای ادینا میشکنو، گوشتای ازینا، استغونای ازینا. چرا استغونه رو میشکنی؟ مرتکه برای حق خود آمده، استغونه رو میشکنی. لالا. شما به من یک جان، قضاوت کن. چی قضاوت کنم؟ مرتکه گوسفندا خو به شما به شما خود داده به دست که تو اینا نفروشی، چی پول بدم؟ نصف پول اینا خو بدم، 25,000. این اخیر مو گز. از اینا کی می‌خرید که ما بخریدیم؟ گیلک جو، میشا خیلی تو، از تو خیلی مکتر کینه. گیلک، اگه از من می‌خوایی برو مادر خورم بیار اینجا بشون، اکینا نمیدم پول. بده. نه بابا. همین داری چی نانی منه؟ برو بیار، اگه اینجا بشون. او چیز پا. این چی، برو زمین بشین. کجا برم؟ بخی بابا، پولو تو که تیار کردم تو. یا ماما نوروز بد کنم. برو، برو، تک تک می‌دی نیا. بخی دیگه. بخی برو بابا، اشته خیریه؟ کجا برم؟ برو قبرستون برو. لالا جو، پولو تو گیر من بیاد، جمع می‌کنم، آماده می‌کنم، تو زنگ می‌زنی بیا وردار. هر روز که من شما رو یاد میدم که طلب شما یک دفعه پول گیر شما میایه. برو جان، نصف پولات رو دادم، 25000 دیگه تو بمونده، 25000 دیگه زندگی خو یله می‌کنه. چرا گوشی خور گل می‌کنه؟ چرا از پیش برار ما میجی؟ کی جستم پیش برار تو؟ کی جستم پیش برار تو؟ من میگم خور نشون نمیده. کاکا جو. نداری، برو، برو. برو. چیه؟ خسرون که بفروختم پلاکات. خب، برم یک جگه بیارم سه شم. بابا، ساقه بده کنم، بکنه کش کش کنم. بخی برو ساقه یله ده، بده، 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 بده. بیا، بیا، بیا. بیا. بیا جمع کو، بیا. بده، بیا وردا، بده. بیا وردا، بده. بیا وردا. گیلک، نجی، بیا. بابا، ساقه یله میده. بیا جمع کو، بیا وردا، برو، بیا. بابا، دسترو. آنه بده. برو. بیا وردا، برو. ماما نوروز، شفتالو نی، شفتالو نی، شف، شف. لالا، سی کو. شفتالو نی، شف، شف. شف، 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 شفتالو نی. بگو بابا، برو آقا رمضان سلام بگو. بگو ماما نوروز به دست خود پاش کنه، سرش کنه. کسی 25000 فرار نمیکنه. ها. بفهمیدی؟ همه مردم غلگی میگن ماما نوروز کلاورداره. اینا بفروختم. من نگان داشت تو امید و قربون، کمید و قربون داشت. آن دوماد شما بیامد غلام، آن انال غلام میگن. هیچ نگو، برو، جمع کو، جمع کو. چره؟ انال چره شما دختر خور بدادن، خوار غلام بستنده بزی؟ خوب کار کردم. تو چی؟ غلام می‌دادی. تو چی کردی؟ اینه. ای غلامه. سلام علیکم. سلام علیکم. اجی، خوب سلامتی؟ خوب سلامتی؟ تو خوب سلامتی؟ اشتنی؟ شکر، تو سلامت باش. پولا قرضا خسر خو نداری بدی؟ نه. بله؟ پولا قرضا خسر خو. گیلک جو، شما خو قرضداره؟ بخی برو، نور چشم. جمع کن لالا، برو، برو، برو. تو اینجا چیکار می‌کنی؟ برو، برو. پولا ور نمیدم، پولا. جمع کو دیگه. بعد دیگه. یعنی دیگه تو مثلاً بیا بری خسربره ببری، ای؟ بگی، بگی. والا جمع کو برو، والا. بگی، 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 بگی. یا والا که بری خسربره ببره. بگی، برو، بگی. خسربره دیگه مثلاً همین قدر بدبخت که از شما قرضدار شده. تا خاله کله گنده، خب. خود خوری بر بر نکن. بابا کن بگو. جلو تو چرخ بدو. نفهمیدی، نفهمیدی. بس، بس. از این برو در سراغ خسر. بیا پیش. بیا در سراغ خسر. نه، واخش. چه کار؟ واخش. برو، برو. بگه دیگه خسربره. بگه گیلک پول بره، تو یک پول بره بده. برو، واخش. بعدی پیش یا. کیه با پیش آمده را به سر لب می‌کنی به؟ بعد جمع کن برو. یکو. دیگه تو به چهار طرف نمیره. اگه خسر شما یاد نمیاد که خود از گپ. یک شما یاد دیگه خود گپ. دیگه تو به چهار طرف نمیره که تو همینه به چهار طرف. کی؟ حیف تو که دختر از اینا ر ستندی. نه والا. آفرین. راست بگه. جمع کن، برو. خبر داشتی ولی خسر جوش از اول بابا زنگ بزنه که دل بعد نظر انداختو. برو. مردی نجی. کی؟ کی دست خود تو میدی؟ برو لالا. برو، کاکا بیای. برو آقا رمضان سلام بگو، بگو نمیجه ماما نوروز. سلام ما چیکار کنه؟ اگه پول از ما نبایه میرم بشم. بگو شیر صبا میام، اگه نه خود نمی خو میام خیر میشم. برو دیگه، برو دیگه، گپ کم کو، برو دیگه. برو گپ مفرد که با اگه تو به تجویل قد نکنم. بله؟ آ، بله نه. برو دیگه. مردی بسته که. کی؟ بسته که، انا میدیم. بعد تو پیش بیا. سی کو چی رقم استاده. این دست خود تو میدی. برو، برو دیگه. بده. حالا خودم میش بیار بالای میندازم. خیلی خوری بر بر می‌کنه، خسرو بدینه بشه لحظه رو. میفهمم، بجیسی، آفرین، بجیسی. بیا، کجی، بیا. من میرم، کار دارم. کجا میری؟ من میرم، من میرم، میام. جنگ نکنی با تو. ها؟ خود گیلک نگی. میتی باشی، من گیلک. ای دفعه گفته شد بابا زنگ زن بیا خو. خوبه. برو.